Bomyerung Donyi Polo, Bomyerung Donyi Polo, Bomyerung Donyi Polo. Hílo hologé hí doyi hí botteru bé ngoluk Adi lokkén pénam doying ko. Inamé hím doyi hím tatlaju. Hí jake yakan negene apusí hí Bogne lokké Taso Tali bí hím doyi hím kenlen botung. Édé élíng kanam yalun édé élíng kanam édé Tuting dan télok tongne ko mandung hí Nyime nyingké doyingé. Pangin korong bédé omo ate kom kamato miyum doyum to mandung dém idom ngo lukin mang. Nolu buluk buluk ké tatlangka. Délo hím dabu hím alo bédé miyum doyum bomdung émla hím dabu hím mélík to mandung dém doying ém nolu tatlangka ngo lukin bimang. Nolum Taruk Tali bí íbiye abu anyi hím kapapa íye deng hí Taruk Tali bí íbiye. Délokké Pulung Gangging holoké Pangin Pulung Gangging hok President Tarik Panggam bínyi doyi hím pobiye. Hím doyi hím kenlen géné abu mang Taso Tali Bogne dolung lokké. Inamé hím doyi hím takamé airu pé tatlaju. Doyi hí tatkí pénam pidong ngokom doyi tatkí mané kom ngokom tatlí pé hím taddo. Aro pé doyi hí aro dudeng aro madeng dém takamé kensi pé. Doying kenné kídaré kenye pé. Inamé hím dabu hím édém élíng édé hupak bulu hí Gangging holo langatung. Édé yalun né anson édé anson ko émdung hím lekon délo Pangin bélo éngkué ké ato. Pondit ko ato dékom ké géyé kué émla ém to joram híto. Délokké ekta Memba ami kokom géyé kué ém to dékom joram híto nei ké. Idokom dém bulu dém luin bila mai pé idokom asli doying ém lubiye pé. Iyém ngolu takamé tatlaju. Pangin Pulung Gangging bélo hí élí hí kadung nolukom somoy kayém kangato ka hí agam agam ko airu né ko. Holo uyu géné amiyé kom alamang mandung uyu géla aimané uyu géné kom alamang mandung hí Donyi Polo. Pulung Gangging holok mélík binam ko inamé hím takamé kalaju. Délokké ngolu ken marupé ngo doying ém tu tatien binam ha doying ém ngolu takamé aipé tatlaju. Bom. Ngoké míngke hinam takam ké ngoluk míngke hinam Pangin Pulung Gangging loké President abué. Délokké édé ngoluk Yelam loké míngke hinam Drawing karsing abu tumilon mo délokké kongkurayo agom takamém ngolumé Siang district hok loké bone akoné amune Taho Tali Bogne dolung lokké déhé ngoluk holok Pangin Donyi Polo Yelam Kebang Gangging holok President abu Tarik Panggam abu namé bínyi hímé édém élíng édém bínyi hí légang kululen boy ni ké édém élíng édém. Nama ha. Abu no élok élíng élok légang amanyong kululen boto. Bímé ne ali ko dé géku ém. Ina dé mondir lo lengku ém géku ém ina dé piaram hita le gaak tung. Tajir mijí ké tunggo le bélo. Ina dé bím ngo ito hím neyum mama duné amné Tajir mijí né ka nime ko. Riye kuden bím ngo ambuné ké piringa ngo ko ébo gélen nangkula. Mi bélem pebo éna komilo benma éka itu te ima éka. Mima bélem yat bo éma nakom itu te idan nangkamula. Bím ngo holop am munen illegal bím ngo piajet rong ém daké ngo. Loying ko émégéla bím ngo kulat akula kanamé ambin dege pege tete ila dodo. Iye kudem tamur du ang melula bím ngo hala piali kata ko. Piali karong kuém daké ngo mínga hila mané pasang lama. Memba miri ko. Bím ngo kamoto. Kamoto na bím kokai ngom bika. Hím ngo ngolu Gangging lo leku bi ngom koko lo ngo bimae holo ngo meye émla bitri se ilígla agarbati mombati kumnam jonam bi ingun to ingun rong ém daké ako ngo mínga hilang kuda kéla miri ké Adi miri anyi ko lablík to. Déhin bí airuné komo ko mi airuné ami kom lenggap langkam é bí lubom ke. Délok rong ém daké hím ami hím Taho Tali mé ngo lutok kamo to kamo namé bí légangém huak lurok piye. Holo hí ati hí ngo ati ken mang. Menyi arik Panggam ngomé aya Tali bínyi tom lang ya, lagi wala Gangging kang kayo kam ngom nula len bonan. Wa alo yampo ge ka arola. Ngo ka hítonam. Kola mime ké patang kola hí do na ke do. Ya himin do ke do ngo ka tonam. Kamo hídok ké yang kakuma. Ngo holo anin dola ngo. Kahiling kuma ngo pohoki. Iya lebih ngom ingkang kola kala. Ka tonam ko. Ngo holo agom lumaye. Ngo holo agom lumaye. Ina mendolo mua lubiye ku ém ngo luto. Lubiye ku ém lugarola ala boyim lembalangko ngo luto. No ém aya Gangging ala langka. Ami tonako. Donyi Polo ai ganako. Mima komoko. Inamé malokon no dém bínyi kalam lukolok. Malokon no holo ngo pulu heng kin mang, among kin mang, pulu heng ko do to delo hie delo. Ahile ito delo. Engo taging engo anyi ko ya enge ke yeto. De pulu heng ui de. Dalang be pulu warung be ni ui de. Koreng dolong doin to, Pangin dolong doin to ui de. De te hile ui de. Ilo delo. Dem ka alang kula. Dede, toyin pola te kuda. Ma, be amo ba aimang. Be belum bekam ajiri ka. Iduem. Nobar engke la pulu mona bang tawam langkaka. Mitung kuda bang tawam langkaka. Wabang nombidang nama komnola. Tekke tuti tekke bu ingkoto. Bum urtan nam. Bigdung ko te pari mona te. Tangan pari te. Ina me te milu kom dudung. Awe kom dudung. Bite ke kadam he delan langela. Holo enna pulu olin na me pulu holo. Amo him betawam langkula iya dalo. Hok ami kini ngam him malak toku he uyuem. Pulu almu bek uyuem henia uyuem malak toku iyo dalo Koreng e. Hua ala uem kahidungku, Pulung e Pangin e kahidungku. Ilo ku ai oi kunam. Gato de enki ku engoten kakumang. Ilo dalo. Holo hua takar tanyo engo takar pulu yalo langkula. Iyo dalo, hi pulu ngane ke amin nok. Hi ami, hila mala ami he irdungku. Iduem. Holo aminem, ngahan lebidak, hi koja jangko aneko. Peri moneko, ngambo nyigo tekke. Te birme kom dudung. Asa him ati him ken mona de. Ngo ken him mang ui taleng ke mang, miling miling ke kalung ke bang e. Irki man donga bari e, ponunga karon him ken nakamang. Ngo kal ken dun. Ngo kennam de ngo Donyi Polo asira ngon kadung. Ngo Tali Taho ngo Donyi Polo asira ngon kanam lega ngo. Bulum ken bitungku. Nolem ai ela lang kam rongem. Tekke bu oil ho durongem. Hi Pangin dolu hi pulu hi. Nolu bulu ai iken mai ela de inyok hi ku hi. Ho enda ko yen kamai eli pak heru en hi ku. Hi ami en gemai e. Ina ma holo hilo. Him ati him kalang ka gabaya bu bugum bukange. Kangke langka, holo, are melangka, ata tohu to komoko. Maloko noke, taloke, nibat dobat ilang ela, te oking oling amie kato, keko keru amie yebom to, dungko him, teloke, him kamang, kinmang, ngoho kinu. Tala ko omana. Omana he wala kinu kintu na kidume. Iya la la. Ngope samang. Oni ko la agom la ngom kidu na mako. Bi dibu ya wala en benye ko nam. Bi amo toilet ka toka mila ho to genam. Pulung Pangin e kore ami ho mila kini hologe. Arik taku taku binat biem taku pai pek kanga hi. Takom tai ami ni ibi dungku gida hi ang ane ruo. Taku binat biem taku pai pek kanga hi. Takom tai ami ni ibi dungku gida hi ang ane ruo namako. Holo moko ahim agom belange hi ane hi Donyi Polo nako hi himong podung. Ila ko mini akkai. Huma dadi ya dodi ingko name hi hitu polo nga pu daga li ya ga mera daga holo. Giri polo ko minung wala ido hi ada lang ko mabol ido. Ken bona kamale ga mato namako. O holo ken ter luta bidak. Tamu he kalang ka holo engo takara ade manang ko ka Pulung Gangging holo. Pulung ane manang ko ka. Delok, biga ko bengol ten bidak bi. Mehok hue de, pulu hue de, mi monako emnam dem. Menam ya aro ye statement lala, kame mehar me ingkito, ta ya panor me iname, melokon no, bikhi ho dudu delo. Pura airo ko omo ona kama mane mium, kilo delo, keba belo ge eho korela. Dem dere lo, roja e ganala, rogum nala irong ko, omo kate ko, mane pulu hue de, aro ru emium mona he korung emla. Kuyem aro mimno emla. Modem research ikuname. Ruakom tuni da bini. Bini ngom agom dem. Aro bi agom he aro kai. Delok rongem. Kondo kongo bie mingen do holo. Mingen dapo lega holo. Ye mingen lo enna dakela. Hok hue de, yem hue telo ngaglik kai. Delo hue ngam buluto. Ludo holo da ke bulu mi ka ngam bulu hue hok. Hok hue delo hue dulo delo kapapak la ikon eng mame. Ako mem kom lu amam ditak ko nem biang oi ingko la ngan nako ke ami hue ngaro kom. Lukai, ina me de hie de. Gua ge diu diu hie te ngaglik la dung. Delo yem hi te lo hie de. Gua ngolo ngolu hie di dung. Pangin ru lo ngolu hitung ko renge kom delo kamato. Pangin hin ko kamato. Abe gim min ke hila kun si do sim kom takam ila kabi takam ayana ami ko. Bit ayana takam pa, takam mila. Dulang ka dengok agom.